Oh, ajing tolong ngo sulu Taj Mahal si kata ba hai ba. Oh, ane. Sulu nga ane abu tolong, abang buru tolong. Ye Taj Mahal angis nyuk ma pa. Nyesang za ba anya jang kata bingtam jis manga seri itu. Oh, nula bingtam so anya za kato, kahani hang tam la Taj Mahal bare kam ka jotam rene pe. Oke, tege dula. Nula anya oke tuka ai. Ngo si hapa Taj Mahal sulu alo so. Si first entry hage suga ngo. Jorap na jotam tuska ai. Taj Mahal si agu e gate om ngu dodu. Si first eastern gate ala ai. Abloge halai la. Nyera dung nya hidu keje. Agu hakara nya duge. Asi middle gate ai. Si nyihage manam kajo ge be munyi me memory ge manam gupa munyi henge o me bani Shah Jahan ge. Oke te eastern gate. Tolo kam nyi ako dopa. Tolo ke nyala donya do eastern gate tolo ke na ai. Oke si keje. Ole so ungrang bengo are kuni si hage ngamu kulo Shah Jahan ge munam entry. Aku gupa, ngosi ala dodu. Sa kala dodu ai te agenge. Orang be agenge hal dopa. Ngosi orang be hatung si Taj Mahal am te. Suga kari ni koi la ila ane ane ni si anyo duna ipe. Kota na su orang be hala. Oke si namu hagu koi ja mapa. Nisa ja mapa. Taj Mahal te kapa paku. Taj Mahal si aro kam sam don chaling rini. Color longsa. Alu lapang longsa, ari ma longsa kami aku sam. Kata be hanya du. Ini si ari sa adung donya du. Oke bungos jeso hala ba aku kahani joi ke si joi nepe. Onul ampe ado sa susi Shah Jahan la munyang Mumtaz bung sama orang tepe kue. Hoga si Shah Jahan ge munyang morom lai la majnam nama la ai. So kahani ngo sulo kazu nora anya jo tam ne pe, nule te la ori nya anya tuka ai. Si ngo apa orang si ni radung nyadu. Si Taj Mahal orang si apa ku alai kula kato Taj Mahal te beri pa. Ngo kaju kaju. Ago mana la katam tari ne. Taj Mahal si pa sam katuka. Micha sina la katam tusu si sulunya aja nyapa. Te ago mana ana ya oh Taj Mahal ama ama ya do illusion ke mapa. Mana la kanya tuka Taj Mahal sam. Kapa du nepe. Sini aja nyapa. Si kanya to Taj Mahal si ni kadung nyadu. Ngose ago mana dalam tulila katam setara ne. Oke semi tung la putu tulila dong nyadu. Si ata tulila dong nyadu. Putu tulila dong nyadu. Oh ni si mul entrance haku si na ai. Aloga achu ko na. Ona mete au ni kuwa. Kanya tuka ai. Katam kari ne. Masu kanya tuka ai. Oke si Taj Mahal ado loga karing ko ane ama ama tu be. Karna karang ai. Oke oke sing ole. Taj Mahal ane ane dodu. Ni si agu kala donya du. Oke nilai ke kanya tuka. Oh sisu aga singo guide angge basu kato kudu. Tengo kajo aku namme entrance agu e Taj Mahal am ngo suge lachi ta suge. Pria pria angla oh, agum ane la nulam kaju. Katam tan agum suge akam koi pane. Singo donyum si sangne donye age angling jare ma. Nga anya nga lukunyi kaya kakam tu ma nyo donyum donyum angla si. Ngo bari ambe anga na ripsi. Kaka tuka Taj Mahal itu koi pane. Ang ane abu abang uru tunglung, nule nampam do ke kapai amam do nungo sulu anya jabe. Target dola katam tesu. Tebe aopa. Oke si tebe mala su malang aramu. Tebe kala kareng kama do tagu mate aku mapa. Mu tagu aku mala susu. Sini konge ebe dopa. Ngo anggeng susu ngala ko, so angpa. Alo ke ngula ai kubana. Ngo singula angge bue. Ab kala nyoko su bagan beli kulu bagan beli mai ba ina Shah Jahan. Bagan na ayung ja ai ba ina. Oso mu ane tisi tebe meji bai. Mu nyime tart nyime nge Mumtaz kala. Areng le om ku bang to areng le apidi wo. Ku bang kila siri kunyi Shah Jahan ni sing mi bala mu memory ku ka maya kere nyo si mai ku bala ni. Mumtaz ke sama so lima so wanya ado elisik banya be je kam. Alo sama duling lai ko si bala lai ko mu so dori kunyi. Si mapana ko do. Mu ku emang pata tum kiri kunyi si tisidu ko Shah Jahan si te Mumtaz ke nyibing lakang ja te orang ja te. Bayam ja te lipa orang tu putu tuli muk ma video muk ma ga mu. So ganal bing tam te gare kun. Ang aja tulong orang ba ala Mumtaz ga nyibing am Shah Jahan ga nyibing am kata di Taj Mahal lakang. Malakanya to alo alo nyoko sun. Aku mu bagan ne ko lo si. Oke si Shah Jahan semoyo mu itu mosque aku mai baina so mu tagu sana ai. Mosque si bule makata nyoko tung dube mala oga mai baina ai mosque sana. Oga mosque kata mai lo mu nyibing kata bangkul achi tasi mosque aku. Bul Muslim ni ame tagu tagu ne samala achi la be kadu lungking du lagi halal sikam Taj Mahal aku kajo kata na aku mapana ai. Wete Taj Mahal tagu tagu lo galo pura angle le. Lungking chiring du be mapa. Alo tagu kana lungking suka kana lungking du mapa. Oke tala mu su kata su tagu su ang nunel. Ayo nye taru pia pia dong nya do si gulu nye nya sukure punglung kaya bu kadar kapar kuma atung awe ku. Kakanya nye te adung nya ta kaba nya bang nya tu ango ka ading ai. Oke si Mumtaz la Shah Jahan bun ke samangam likuam kata ku. Mungsi ana duku. So chappal ge amo ma chappal ge tak bebe. Luku le pita le motul. Oke, kat mo. Te mo nyibing doko pako. Musi ngula nyibing ka api ko lenglai ko se bahar se minar na. Minar te au ko ko ma peto se minar se chungrang chungrang decoration ke be da piut. Dagun, kaje tarsan dagun. Oke si tagu tagu kadu pura lungking chiring. Oke na ai dimension ne pura symmetric oke si dagun ne. Oke na sanga suru bing tana bisi mosque na. Mosque bul makata tongla buso. Ngulge Muslim abang buru tunglong nge so anya la umnya namaz pori nya la. Oke bisi tabung nul Ganga Yamuna, Ganga Yamuna te nam pabung ango. Yamuna pabung katam tubo. Bisi Yamuna pabung bolo bilu la be Delhi bilu. Si kachu ja paku kaduri. So nye kachu tanang ila sila nyala kula. Te tolok Yamuna pabung bilu, be be Yamuna pabung bilu. Oke busu Taj Mahal sa moho pila black Taj Mahal aku sahaja matai ba nam ku mumu ma arung je mam natung na pata tumi ku bai. Marap tak ku. Foundation ai maga mai ku bai na. O Black Taj Mahal marap tak ku na. Kas pacho. Pa yin mana tagu kade tagu dopan. Oke, suge. Mampate tumlai kol te Agra Red Fort, Agra Red Fort kuno te kuno tolo tolo ge. Mam kerkil tumpe ko tolo ai te na Agra Red Fort na. To mam Shah Jahan nyi tumpe ko tolo ge mo. So kade kade tula doi kubaina, dola ko tula si kubaina. Omo anya anya ka kawa ko aina tepe to kadung si kubaina. Aina kadung kuna so ka omo siri kun su su bala kuna so. So nam so oke lagabe. Mo nyang Mumtaz lagabe samali to kubaina ai. Ngul suluk kahan sam kapi kula ngo lingri pakudi, lingjol yo nolama, lingjol yang. So bulu inam param decoration si, ek to perfection. Pura mahya nam do mam. Mahya means tago pul chargo, mahya means pura alangam tapang di dar lama dar dunia galan ai. Ni biang tago tago pura alo alo. Ye, mo kajo aku ekuna ai. Oke, si aus, oke. Me kajo ngo la aku ngo lingdi ko Taj Mahal su ke. Obe, nyi bulu gal do nya to. Ane lo pa nga tapum ya ro pial do nya, si do su nyi. Ye, asu ye, ling si tuk nere ching kuma ya geng. Entrance na ai. Gate. Western gate, eastern gate, tu ke middle gate si ha entrance gate kuna. Shah Jahan kana ai, hage ke mai bai. Hage si kajong abing tam ta ke minar pogu na. Da pigo mai bai. Si kajong la ko ekuna ai. Si asa kajo asi Mumtaz ge. Sima pe kuna. Okay, so Taj Mahal se ao nge kitna meter bala? 70? 70 meter. So ta ateng nge 41 meter, 41 meter. All four side corner. Kutub Minar nya ao ya pan. Si koi gam gabe. Sam ngule ao kama alum pan kata na. Si Kutub Minar ao ya pan. 76 meters ao. Ta ateng 41 meter each, all angles to ben. Ai, hoga te. Ngeso ling la aso. Ling tarik ne. So ling tarik ne. Ai, hoga tu. Hoga tu lo ga. Ao tu lo ke te na. Te don ni ang ya tago angko be hung hung re din ai. Gold hung re la na. Hoga la kaduri pan ai hoga. O sara hari buri kakanya la. Hoga si. Bol tagun ne. Lachi tage. Nambul guest house be chalai at doi bai na ai. Ni bin semet longking do. Mosi bani hobul boundary wall matala. Mala doi bai na. Okay si. Si ukang Taj Mahal te tagus uga na kareng ite. Tebe ka lungking sering pa tapi side side api lo gana ai. Kalang si lingri kune. Ling la ling la. Ai. Okay. Ajing tolong ngodolam aujo tampe kula so okay. Ngokam lingdi kune. Taj Mahal ka api kula. Delhi so iri ni Taj Mahal kanang bengam bing pala. Wesi mo ga bagan ne mo ga are bagu eh. Wesi haku eh. Wesi mo ga lingku eh. Si hagi are be. Wesi ni radung inya dong kam. Kapi lingdi kunela. Video sam nule ale be kanya la kate Taj Mahal ku kajol mula au tu bar bintam tukune. Ong le ketula ai ngo English be Hindi be gyo mani sang ja be ngo ni sang ane abu tung lo temu tu. Oku tung lo nge. O sam ka ba atu ane awa katam la Taj Mahal puyam barakam ane abu tung lo bitam jitu kala ai. Paya lingcho.